Akaguagaankaaq. Qanemcista Olinka Michael, nanilicista Lillian Michael McGill, pilinguarta Teri Sloat. Naaqistet Piiyuuk Shields, Ayaginaar Shields, Nukaq Shields, Kangilnguq Shields-aq-llu. Mikelnguut-gguq ukut aquilriit tua-i cakneq neplirluteng. Akaguagaankaa aaqayiiqi, anirtamaani piovlorta aaqayiiqi. Qanertuq iliit, ilain taugaam niitenritaat. Ilain tangrramegteggu alingut. Akaguagaankaaq! Akaguagaankaam malirqai. Mikelnguut cakneq alingpagtut. Akaguagaankaam quyurqurai. Kaigpaa! Qanertuq Akaguagaankaaq. Aren, uluaqa aqvarraarluku. Qerrulliiminun ekai tan'gercellriamun. Pupeskarluki ayagpailgata. Qillerrluku napamun agartaa anvailgata. Uluani nalluyagutelliniamiu. Mikelnguut cikepiipiiq niitaat. Cika-pii-pii-pii-pii. Qayagpagtut: Angiskut, angiskut! Piipiim quliitnek angicaku mikelnguut anqertut. Nunamun tuc'ameng cakneq quyaut. Canegnek teggalqunek-llu imiriut qerrulliignun cukangnaqluteng tainayukluku. Muragnek qimagtut kuigmun qucillgaam tungiinun qayagaurluteng: Ikayurkut! Qucillgaam ceturluni qerarcetai. Quyavikaat akianun tekicameng. Qucillgaam utaqasqai iirumaluki. Akaguagaankaam tangrrami qenertuq. Anlluki teggalqut yuaryarturai mikelnguut kuigem tungiini. Eqnarivakar! Naugga? Kuigmun tekicami qucillgaq qayagaa. Mikelnguut iirumaluteng niitaat qanpallrani. Ceturten! Qucillgaam iruk qiivenguk Akaguagaankaaq qerallrani. Mikelnguut tuaten pisqellruatni. Kuigem qukaan tekisngerraan irugni cayugartak. Akaguagaankaaq-llu iggluni mermun iqupkiuq. Kit'uq. Mikelnguut qucillgaq-llu quyapiarluteng qeckartaartut. Akaguagaankaurluq kit'uq tayima tangrruunqigtevkenani-llu. Iquklituq. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvakarluci.